Ah, proprio ancò, el Gino l'à finì i bagni spiuma. No ga più gnente da lavarse, doman ga da ndar dal dotor, go dito: "Fate na docia, proprio ancò te ghè finì i bagni spiuma, che te veda el dotor che te sè da cagnon", go dito. Alora, porta pasiensa, vo veder se ghe xe na machineta dei bagni spiuma, porta pasiensa, se vedemo dopo, dai. Vedemo come la funsiona la machineta dei bagni spiuma. Vedemo qua sa gh'è scrito, alora, machineta dei bagni, schisa el botone per parlare con la machineta. Bene. Buonasera. Grazie per aver scelto la macchinetta dei bagni spiuma, siampi, saoni, saonete, detersivi e bale varie. De cosa ci ha di bisogno? Volea un bagno spiuma par me Gino che doman ga da ndar dal dotor. Che bagni spiuma che gavìo? Ah beh, ghemo de tuto. Bene. Ghemo el bagno spiuma rinfrescante, rigenerante, rivitalizante, rilasante e dopo ghemo anca quel che lava. Eco lì. Ghemo anca i siampi per capeli grasi, per capeli magri, per capeli beli cicioti, bene, per capeli mosi, per capeli fermi, per capeli lunghi, per capeli brevi, bene, per capeli driti, per capeli storti. Beh. Ghemo le saonete che rispetano el PHILMNOPQRSTUVZ. No, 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 va, fermo lì, fermo lì, voi solo un bagno spiuma rivitalizante, damelo che così el Gino me vien su. E anca un shampoo par capeli beli cicioti, grazie. Tuto qua? Sì. Ah, non vado neanche su nel scaffal per queste due monade. Come? Dai su, compra qualcos'altro. Scusa, che compra? Tipo una saoneta al profumo di salvadego o una saonota al gusto di ciunga Big Bubble mastegata. Va ben, dai, dame anca quela lì, va ben, dai, quela lì al profumo di salvadego, dai, va ben, grazie. Oh, così mi piasi. Bene. Totale 28 lepori tondi tondi. Oh, bene, go giusto giusto 28 euri. Va ben, grazie. Così no te me freghi mia col resto. Mi dispiase. Come? Ma la macchina non accetta l'importo giusto. Come? Devi mettere giù qualcosina in più di soldi. Perché? Così posso non darti il resto neanche se vai fin sulla torre dei Lamberti col Papà del Gnocco in brasso senza mai fermarti e dopo vieni giù a rugoloni con le braghe bianche senza sporcarle neanche un cicino. E insoma, me toca meter zo 30 euri, che gavea giusto la moneta, va ben, eco, te me frega anca sto giro, alora qua meto 20 e 10, bene, e el resto gnente, va ben, grazie, speta che togo i siampi qua, grazie, arrivederci, eh, grazie. Arrivederci. Bene. Grazie e mi saluti quei quattro diversamente neti della domenica sera e dici a Gigi Vesentini che tra un po' è ora della sua doccetta semestrale e ho delle offerte speciali sull'acquarasa. E dici alla Angela Boloni che per lei ho i bagni spiuma al latte d'asina a gratis. Bene. Invece per Zeno Focus ho quelli al latte di muso a pagamento. Ok, adesso che lo dico, grazie. Ciao, grazie, ciao. Complimenti, Nella.